စငါအိၣ်စင်ဘြၣ်ကဵဝ်ကဲ ဒါယင်ကတုကပင်းလဵုအူနံၣ် ကဲဒါဘိယင်ပဵုရော့တပင်းပျေၣ်ဘျုး။ စင်ဘြၣ်ကဵဝ်ကဲ ဒါယင်ပဵုရော့တပင်းဟဝ် ပျေၣ်ဘျုးပရော့အိုမတံ လၢ်နီၢ်ၶဵဝ် အဵုင်အမတမၢဝ် ခင်းကင်းတၢင်န့ၣ်နီၢ် ကဵု 4 စငါ 22 ဒိၣ် အခိင်ခံကယၤအကုနံၣ်ခွိုင် စင်ဘြၣ်ကဵဝ်ကဲ ဒါယင်ဖဲတၢ် ရော့တပင်းပျေၣ်ဘျုးအါပူၤ လၢ်ခဝ် ကၠၢင်းဂွဲ ကနီၢ်မၢကၠၢင်းကဲ ဖၣ်ကၠၢင်းလူၤလဲဝဲဟဝ် ခဲမိၢ်။ ကဵု 4 စငါ 2 ဒိၣ်မး ပၢၣ်စင်ဘြၣ်ကဵဝ်ကဲ ထုးလဵပ်ပျၢ်ဘဲ ဒါယင်ကတုကပင်းလဵၼ်အါစငါလဵ အဝၢၼ်လဵ ခင်းကင်းတၢင် ပၢ်ကၠိၣ်အံၤဟဲတွၼ်ဒံးမး ကဲလဵပ်တပင်းဟဝ် ပျေၣ်ဘျုးဘၣ်န့ၣ်နီၢ် ခဲမိၢ်။ ကဵု 4 စငါ 21 ဒိၣ်မး ကဲဒါပျေၣ်ဘျုးမၢကီၢ် ရော့တပင်းပရော့တီခမ်း ဒံးကွဲတၢ်မၠၣ်တၢင် TNLA တပရီတၢ်စခၣ် တံၤမကိၣ်အါ ကီၢ်စဲၣ် TNLA 10 အံၤကတူၢ်ဖဲးဘၣ် အိၣ်အံၤကတူၢ်ဖဲးဘၣ်ဒါဟဝ်။ ကီၢ်ကဲဒါပျေၣ်ဘျုးမၢကီၢ်ပၢင်ဘၣ်ဒိၣ် ကီၢ်စဲၣ် TNLA ကတူၢ်ခမ်းဟဝ် ဝေဒနာ ဘၣ်ကၠိၣ်မဝ်း ဘၣ်တိၢ်ဖၢမ်ၶျွန် ဘၣ်ဂွဲကၠိၣ်ဒၣ် ဘၣ်အီစကၠိၣ်ယို ဘၣ်မွဲကၢၣ် ဘၣ်ပူၤကနီၣ်လယူၤကဲန့ၣ်နီၢ်။ ကဵု 4 စငါ 22 ဒိၣ်မး စင်ဘြၣ်ကဵဝ်ကဲ ပဒိၣ်ရဲၣ်ဘြီၣ် ကဒါဒံးကစၢပ်ၶင်းကၠိၣ်တၢင် ထံၣ်မဟိုး ဒံးကွဲတၢ်မၠၣ်တၢင် TNLA ဒံးအါမၢ ပၢၣ်ကတုကပင်းကန့ၣ်မး ကဲဒါယင်ပၢၣ်လဵပ်တပင်းဟဝ် ပျေၣ်ဘျုးဘၣ်န့ၣ်နီၢ် ကီၢ်မိၢ် တၢ်ကဝ့ၢ် ပၢၣ်နီၣ်ခဲမ် ကနၣ်ကနီၣ်မၢကၠၢင်း အံၤကတူၢ်အံၤမယါလယူၤ။ ကဵု 4 စငါ 1 ဒိၣ် ဖုၣ်ဘၣ်ကူၣ်ကဒါအိၣ်အံၤကုမ် ဒံးထုးလဵပ်ပျၢ်ဘဲ ဒါယင်ကတုကပင်းကဵု အီၤ တၢ်ကူၣ်ကဒါဘၣ်ဒိၣ်။